बाबू, हाँ। बैठे तो बैठ जाब, लेकिन एक हम गोबर ना लगाउब, गोबर ना लगाउब, बताइ देत हई हम। अरे ससुरी, गोबर आए, गोबर आए, हाँ? गोबर की नाईं लागत बा बाबू ई। ई तो गोबर की नाईं लागत, ससुरे की रसम आई, हाँ? ई तो जानता है, भैंसे के गोबर करिए करिए रहत, लेकिन काजनी कइसे के बाटे जैसे मनई के गोबर। बेटौना। आय। भैया। ए बेटौना। भैया कहाँ गया? भैया। ए बेटौना। ए भैया। बेटौना। कौन है रे? बेटौना। ए भैया। ए बेटौना, अरे राजू कहाँ गऊ? बेटौना। ए बेटौना। अरे बाबू, ओ भैया, ये तो पूरा है, देख ला। ए बेटौना, अरे ससुर, तू कहाँ है? कोनवा खड़ा है, कोनवा? का करी बाबू? चल सारे, सब लखा तहन बारे, तू ससुर यहाँ कोने खड़ा है? ई का ले आ बाबू, ई का हुआ? ई का हुआ है? हरदी है। हम ना जाब बाबू, हम ना, गोबर ना लगवाब, हम गोबर ना लगवाब। अरे ससुर, गोबर ना होइ, रसम आए, रसम। रसम आए, लाव पी ले, पी ले। अरे सारे, बहुत है क्या बिल्ली है। चल बहरे, बहरे चल, चला निकल। हम ना बाबू, हम नाए जाब। पकड़, पकड़ एका, ऐसे ना जा साला। ए बाबू, हम ना जाब, हम ना। हाँ। चला। चल निकल। चला भैया, चला। ला जा। आओ निकल। हम ना बाबू, हम ना, हम अब ना आए जाब। निकल, पकड़, पकड़। हाँ बाबू, हम ना जाब, हम ना। ए भैया, हम चला। ना जाब बाबू। ससुर वहाँ कनवा बजाए देवे की। चल भाई। ई गोबर ना लगाव बाबू, गोबर ना लगवाव। ससुर गोबर आई, रसम आई एक। चल, आओ बैठ। अरे बाबू, रसम रसम के यार, रसम लावा, हम पी लेई। के माँ ससुर बैठा, देखा था, वह सब आगे लखा था, सब देखा था। बाबू, हाँ। ये सारे का करे आई, ये सारे का करे आई। तोहार गोड़ रखइया है सब। हमार गोड़ रखी है? हाँ। अच्छा बाबू, चला तब तो, आवा, चला। आवा आवा। हाँ, बैठे, बैठे। कहाँ बैठी बाबू? यहाँ बैठा, यहीं पीढ़ा बैठा। अब सब एक लाइन ये सही है, तोहार गोड़ रखी है। अच्छा बाबू। हाँ। तब का होए? अब तू सारे त पहले बैठ। ये रखी दे। ये नहीं। ये बहुत चबेली बड़ा, लड़किया ये है। साला नीचे करा गोड़। अच्छा। अब तो साइड बैठ। रुका रहा। अरे ससुर, तोहका कई बार कहा था, कहाँ वो मुर्गे बैठे था? तोहरे ससुर सब गँड़िये में लगाई है, हाँ? बाबू, हम बैठबे नहीं करब, ज्यादा अगर नौटंकी करबा, हम बैठबे नहीं करब। बात तो सही है। अब हाँ, तोहका कनवा पे देब भाई, देखा था, सब लखा था ससुर। अब भाई कहा था एक दाईं यस बैठे, फिर कहा था यस बैठे, सही से बतउबा ना कैसे बैठी? कई बार कहा थे ससुर, कहाँ आगे, आगे, आगे लग जात है, हाँ? तब एरी रखी? और का एरी लग? ससुर, सब गाँड़ी में करे लगाई है, मुँहे में लगाइ जात। घूम सारे घूम, पीछे को घूम। ससुर, हरदम चबेल रही। बाबू, हाँ। बैठे तो बैठ जाब, लेकिन एक हम गोबर ना लगाउब, गोबर ना लगाउब, बताइ देत हई हम। अरे ससुरी, गोबर आए, गोबर आए, हाँ? गोबर की नाईं लागत बा बाबू ई। ई तो गोबर की नाईं लागत, ससुरे की रसम आई, हाँ? ई तो जानता है, भैंसे के गोबर करिए करिए रहत, लेकिन काजनी कइसे के बाटे जैसे मनई के गोबर। आवा भैया, आवा, तू आवा। तू बड़ा भाई है। ए बाबू, ई चप्पल पहिर के आए हैं, चप्पल पहिर के। अरे यार, भाई साहब, चप्पल बाहर में निकाल दे यार, रसम है। हाँ, लगावा। अरे सारे, गोड़वा का अंदर बढ़ाया पैर इनके। ए काका, काका, हाँ। रच रच लगावा, रच रच। अरे, मुंह में बस चाप देता है, रच रच लगावा, रच रच। रचे रच लागत है। Mary had a little lamb, little lamb. ए बाबू, हम कहा थे एका बंद करवा दे, हमरे मुंह में डाल देते, मुंह में डाल देते हैं। अरे ससुर, मुंह में नहीं, कइसे गोराबा तू, हाँ? बात तो सही है। करिया ये ससुर, मुंह में लागल है, मने गोरा, गोरा। हमका गोराइक नाही ने। तब? हमका ना लगावे को है। हाँ? बताइस बात साफ ना, हाँ? गोराइक बा ना लगावे की बा। ससुर, ज्यादा नौटंकी जिन कर, लगावा यार तू। काका, काका, बस करा, बस होइगी, बस होइगी, बस होइगी। अब बाबू, अब चली? नहीं दे। ओ, अबे यार, अबे एक्के जने आए, बाबू चली, बाबू चली। ससुर। कब तक बैठे क परे बाबू? हाँ, बियाह है ससुर, तब तो भाग लेवा पहले न। अच्छा बाबू, ई बतावा। हाँ। ई बियाह काहे होत है? का? ई बियाह काहे होत है? बियाह काहे के होत है? बर्बाद होइ खातिर ससुर, बर्बाद। बस बाबू, बस, हम बर्बाद होइ चाहत ही। ओहो ससुर, अब कनवा तोका मारब ना। बाबू, कुल, इन्हें कुल सिस्टम हटावा, डायरेक्ट बियाह करा दे, डायरेक्ट बियाह। अरे ससुर, बियाह अबे काल है, आज ना होई। ससुर, रतिये कब जाबा? अरे, अपने भैया भौजी बोलावता राजू, देर होत बा। तब जल्दी करा बाबू, जल्दी करा, उँघाई लागल हमरे। अरे ससुर, अब भाई, दसौ नाई बजी, उँघवाई लागत, वहीं जाबा ससुर जयमाले पे सोइ जाबा। अरे, आज सोए रहा, तो बिहान जागब। बात तो सही है। अच्छा, बात बुलावा, समझता बुलावा ना यार। बाबू, जल्दी करावा। हाँ, हाँ, होत बा राजू, होत। ए भैया, रच रच लगाया। आय? केस रच के? रच के ना लगाया जाता है। ई रच रच लगावा, बहुत गंधात बा काजनी कइसे ई। बाबू देख ला, चकोटी का रहा गाल में। हाँ ससुर, ई ससुर दुबिया ही धसा तो है ससुर, चकोटी का। इनका ना देखा, ना देखा, खुरपा पर रखा है, नहीं चोक दे, चोक दे। हाँ ससुर, तो हाँ, का सब कहता खरुआ लेके आए चोक दे ना। बाबू जइसे मच्छरवा चोका था ना, वैसे ये चोका था ना था अंगुरी के। अरे छोटुआ। हाँ। काजनी तोर भैया भौजी कहाँ गए? सब लगाई चला गए ना भाई, वो दुइ परानी घरे बाहरे ना निकरे ना। काजनी का उसे करता है, जे बुलाओ, जे। देखा सब लगाई चला जाता है, वो शायद दुइ जने घरे में पसका है, निकरी नाय पावता है। आज नहीं क्या है ना भाई। हाँ, अब वहीं के निकरा, अब वहीं के। कहो बाबू। हाँ। ई बतावा कि पियरका रहा काहे कोटवा पहिने? अरे राजू, पियरका, पियरका हम पहिने, पियरका ही नहीं पहिने। अच्छा, चल, अच्छा, हाँ। चल, चल, तो लगा, कुर्तवा काहे नाइ पहने, जौन खरीदे रहना है? अरे, कुछ हुई जाए, अब हाँ, तो लगाई दे, का बिहान बराते पहन जाए। बात तो सही वो है। तोहरे के खरीदे, काकी कुल पैसवा, जोन एक पैसा काम भी करो, पाए। बहुत लेट हो गया, लगाओ, लगाओ, लगाओ। अरे, गोड़वा बटोरता। अरे गोड़वा बटोर बे रे, गोड़ बटोर। ससुर, गोड़ एक बिया फैला है ना हमें ते। बैठे क सहूरो ना आइन करे। बात तो सही है। चल लगाओ, लगाओ, लगाओ। ए बाबू, ए बाबू, ए बाबू, बाबू। जा, हम जात हई। हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? लौड़े लग गए, लौड़े लग गए। बेटौना, काजनी कहाँ भाग गऊ? कहाँ गया छोटकऊ? ए छोटकऊ, क्या देखा? कहाँ बाबू? का हो? त काजनी कहाँ भाग गा? कोई मन बढ़ाया ज्यादा। अरे पतोहू, हम मन बढ़ाए हई? तू सरवा अपने भागत रहा था। बाबू जा तू हेरा, हम हेरा, हाँ। और अपने हम बैठे रह जाए। अरे देखा राजू। तो मन लगता है बाबू के ये शादी कही तो नहीं सुना। जा हेरा भैया। त काजनी कहाँ गऊ? पता ना क्या भाग गए। इनका हल्दी लगवाए बड़ा उ लाग बाटे। गाँड़ी में हल्दी लग जाती। देखा, देखा, तक तो सब तरह तरह की। अरे सारे का देखा, वो कोनवा बैठे बा। अरे सब कोनवा बैठे बा। का बे रे, केस भागिया रे? ए सारे, ए! केस भागिया रे? ओ, देखा सारे, बताओ तो ना। लील गावन इंडिया हुआ हुआ जिन करा रहती। बताओ सारे, केस भागी है? बाबू, बाबूजी हमका लगावत रहेन, गाल में चोक दिन, गाल में चोक दिन। गाल में चोक दिन? हाँ, चकोटी काट लेन गाल में। तब ससुर वही बतावे कि नाही, भाग लिया तुरंत उठ के। सब वही बैठ के लखा था, चल सारे। का बरी, अब हम ना लगवाब, हम ना लगवाब, हम ना, हम चोकटवाब ना, हम ना जाब, जा। अब डायरेक्ट हम बियाह करे। चल भाई। चल सारे, चल। बाबू, तू जा, चल। हम कहूँ सो जा, हम ना जाब। देखा सारे के। हमको सो चलबे कि नहीं आए थे? हमका सोए, बियाह जाए एक बार, हटा। जा ससुर, सो तू। अब बिहान जब तक बारात ना निकले, तब तक ससुर निसरे जिन। यही कोने परा रहा। चल बे। रहा। चल बे।